Epa, ukpon me wo. Madam, again na. Wana yi. Did you check am na? Epa, ona egan. Eh, jumpsuit ukai. Eh, jumpsuit egan opa no a. Gbe ka jo ne. Demi ni ajo na second, ona ukpon ni me, ona ukpon ni mu no ya. E klot, e ukpon na hia. Mu da be ma understand. E jumpsuit egan opa no a. La mu pon me do do gun e joke no mu pon me. Madam, take it easy na. Demi ni take easy. E marriage ni ye e na no. What am I take easy? Iwe no no say jumpsuit me. What's a gun? And second one, ukpon ni e ukpon ni me. Afa. Na cloth wey I give your oga be this. No be. O ma even dey get water. Calm down first, abeg. O ma even no ta no be him. Wan pon na here. We agi me o. De no ro wa mi age. Madam, abeg. Wo re na oni age. La mu ba me. Madam, calm down. Ah. First, abeg, go find your cloth. E de ni mu ma go o fo te gbe yo wa. I to ko ye tu bo o fo agbe me wa. Wona gbe nonsense. La mu ba me. Make you wear am first. Ya wetin? Ya another person cloth. Ya so I will shake am for ya. Comot your teeth. Madam, abeg. Which kind nonsense be all this one now? Madam, abeg, wait. Epa ge me o. Ah, I don mu pe marriage ne. Ukpe ni ayo ni aya wa aso ebi. I no wan no say jumpsuit me. Ge ukpo ge mi no say. And second one na ukpo me. Ukpo me. Okay. E ga na him. No, make na get ya asa. O say na seri na, make na wear jumpsuit. That type of jumpsuit. Demi ni sabana. Demi ni sa ukpo me na him. First of all, ukpo me na him. Is this my cloth? Mo we na hin. Epa ya gbe pa yo a o. I will comot your teeth o. Which kind nonsense be all this one now? Huh? Eh, mono mure. Eh, ona we ni ya say jumpsuit ni. So me na ya say jumpsuit. Ni ka me na one na ukpo. Ime e ka mu we. We me wo ona ukpo me. No be cloth drink. We say. We say o. No be carry come. And na me, I give am that one. No, no, no. Mo me be. Eh, ina we no ka join na get ko dey small, this thing na raw. Maybe this thing, I mean na Oga, na my cloth be this. Ukpo me na him. You bring cloth. Na the cloth wey you bring come. Oga, you comot your teeth. Wa gun e gun me du ri me ya kon we yi. Mo we na mi e ba gbona. La mo we me. Madam, abeg, calm down first. I'll find am, abeg. Calm down. I beg you. I beg you. Eh, boss, no. Dukpo ni me here you are marriage ni. E marriage ni me e me re ve na. Aso bu pa se bi. No say jumpsuit me. O na ukpo me. E ga when my manager first. Ukpo na ogo me. That's the two things involved. Two things. Two things. No make na get ya wey jumpsuit. No make na. Ogo ka, ogo when one na mo go then two, when who say jumpsuit ni? No make na get ya asa. I say me na say no na, make na. Oga na we ma understand him netana. Dem ni asa ba. Ukpo re. Ukpo re na here. Eh, sister. Ah? Eh, we no ka join na ya here. Oh, one na this time kwa lo, we jumpsuit, eh, lu kai. Jumpsuit na. Two na every gbon ni. We ka ko go we na. And na me, I give am that one. No, no, no. Mo me be. E wo kia ya. Sister. Eh, no say we no ka join na ni ko. Dem ni akajo. O ma se bi na here. U mi ya na here. But here marriage la ni we mo. E ai pa wa kon. U wa kon. Dem ni gere na wa gbe pa you o. We ke me ye la we. That one nonsense. Ma gbe na ma gbe na la. Iwa ni na la. O wa wo me la. E po na ha fi we ha me de. Dem ni ya jo a de marriage be na me no wa e na. E na ne marriage mi dukpo ni ajo. Mo po we wo wa la. U pa se bi. Madam, abeg, I'll find your U pa se bi. Ah. U wa ni go ni ya dukpo ni. Ma te wo la. E wa e we ni u na. Mia mu je we. Epa na we gwan. U we gwan. I go slap you for here now. Ebo ede. Customer so. Ah, ma be customer so, right? O mi yin wo la la wo la. Marriage ni. La ma o tere do be ma ya gwa ya ukpon ni. Okay. Abeg, la. Ni wa pa we ri. Imu pon irigo. Madam, see, later I'll go find your cloth come. I go give am this one. I'll find the cloth come, abeg. Beg you, beg you. Ah, o bia na wa kon. E ta owo na U wa kon. Oh, abeg. Ya we ni gbe pa yo awo na we awe iwe ni dan. Mo ma je. Unda we no e pa. Unda we no 2 days. 2 days. 2 days. Ona gbera 2 days. E ya ya we ya mi. Ah. Ko ma je azen. Oga. You be, you dey craze. Ogun dey kill you. Eke na ozuo ino. Asa. Ozuo ino. Isi a customer o ga na te rubbish o ta ni wey this one be cloth. Okay, wait the cloth. Go na lo kala pa. Gbegbe ni ta la ja unu ke customer. Gbegbe na go na na mo mure. Ibu mo mure na go na mo mure. Dai. No be you say ma cut that one? Ya kalu yo aba. Na cut abi na cut. Na him e give me say ma cut am, but no be this cloth. The one wey I cut. No be this. No be the measurement to cut. Dey get na me ozuo. Obo we run na. Okay, okwo ni ba ohe ni ohe wa ere. Emi jo emi ni ewa yo igwa lo la inu te about 2 days. We are going to problem. I will say just to have money. That's all. Oh we. Dey me bana dey me bana. O da yi. Ana ti mo se na e to te ka jo na akin ane. Oga, no be this one you say I don hear, I don hear, I don hear. Agaba. I don hear. Go buy beer come. Make am two. Ma, abi ma go find the cloth. Udi oko. Ya de beer come eh. Make am two beer here. Make am two beer. Two bottle of beer. Quick. Agaba. Ozuo no ozuo again na. E go ozuo. Tu ta bia wa yan. Ozuo again na wa. De ozuo. De ozuo. We no ka no mi na ya. Eyi o na bia de ti ma. Did you enjoy the movie? Subscribe to our YouTube channel.